Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ka e to fakatoka atu ai e tau vala tala tutupu kua manako ke fakahako atu ai e taha vala tala mai he faahi tapu kua mole, ne kua pehē kua fakaoti tuai e matakau ha Niue he tuku fenoga atu ke he Aho Falaile, ka ko e matakau fakahikuhiku ne kua tuku fenoga ai ke he afiafi aho nei. Kua maeke ai ke tuku atu ai e tau tohi ole ke moua e tau Super mai Niu Silani ki Niue kamata mai he aho 1 ia Iulai. Liu kamata atu ai e matagahua ke tuku ai e taha koloa ke lata mo e faahi fuafuaga matagi ke he uafo. Amanaki ai e faahi gahua leoleo ke fakahoko ai falu a tau fakaakoaga ke he okioki aoga ke lata mo e tau fānau kua fakaholo ka e nākai la moua ha lautolu a tau laisene. Fakakite e tau malolō he tau fānau aoga tokoluga ke he tau feua fafao tino mo e poitufi ha lautolu ke he Aho Falaile kua mole atu. Kua fakamooli tuai e tau fakatokaaga foou he Fakatufono ha Niu Silani ke lata mo e tau tagata Niue, Atu Luga mo Tokelau ke maeke ai ke moua e tau Super ha lautolu, kaeke kua liliu atu ke nonofo atu ai ke he tau motu he atu Pasifika. Ko e fakatufono fakalatalata nei ne tuku atu ai he fonoaga he tau ekepule ha Niu Silani he mahina ha Iulai he tau kua mole, mo e fakamooli ai ki ai ke he aho 22 ia Iuni he tau nei. Kua fita ni he fakakite manatu foki e Matua Palemia ko Toke Talagi ke he tau magaaho kua mole, ha kua leva ni e lata he tau tagata Niue, ha ko lautolu ko e tau tagata Niu Silani, ke moua e tau lagomatai nei kua moua foki he falu he tau tagata mai Niu Silani. Ko e tau fakatokaaga to maeke ai e tau tagata ne kua nonofo mau ai ki Niu Silani ke he 10 e tau tau ha lautolu tali mai he 20 e tau moui. Mo e ko e 5 he tau tau ia tali mai he tū ai e 50 e tau moui. Ko lautolu ne kua tonuhia ke moua e tau tupe lagomatai nei, maeke ke o atu ai ke he ofisa he Komisina Tokoluga Niu Silani i Niue, ki Tapeu ke fakapuke ai e tau pepa, mo e moua foki falu tau fakamaamaaga ke he tau fakatokaaga, ke maeke ke moua e tau tupe nei, kaeke kua manako ke liliu mai ke nonofo ki Niue. Kua liu tuai e tau gahua ke he taha koloa ne kua fakatupe ai he Fakatufono ha Australia, ma e faahi fuafuaga matagi, ne kua amanaki ai ke fakatū mo e toka atu ai ke he uafo. Kua fai hikiaga fakatote e tau matagahua ha kua fakatū hake ai ke he matapotu he uafo, ke he faahi tokelau, ka kua talahau ai e lautolu ne kua gahua ke he tau fakaholoaga vakatoga, kua nākai hagahaga mitaki, mo e kua lata ke hiki. Talahau mai he pulotu mai Australia, ko e fuafua ko e 100,000 tālā tupe Australia ne kua fakamole ke lata mo e hikiaga nei, ke liu ati hake ai e matakavi foou. Ne fai magaaho he fakatutala e tau hukui mai he Fakatufono ke he matakavi ne kua hagahaga mitaki, ko e koloa nei ne kua maeke ai ke o atu e tau tagata ke fuafua ai e puke tahi, mo e moua mai falu tau matamela ke fakaaoga ai e faahi fuafuaga matagi. Hohoko atu ai ke he uafo mo e kitia hane fai lali ke vali fakafoou e vala ka toka atu ai ki ai. Mo e pehē mai ai e pulotu ne kua talaga e koloa nei, amanaki ke vali simeni ke he aho pogipogi, mo e to maopoopo ke he matahiku he faahi tapu nei e vala fakamua. To fai magaaho ke toka e vala nei, to hoko mai foki e taha matakau ke fakatūtū mo e tuku hake. Kaeke kua katoatoa oti, ti maeke he magaaho ia e Fakatufono ke hafagi ai mo ke lata mo e fakaaogaaga he faahi gahua fuafuaga matagi. Ko e matagahua nei ne kua fakatupe ai he Fakatufono Australia, ne kamata ai he tau kua mole. Kua fai amanakiaga e faahi gahua leoleo ke taute ai falu tau fakaholoaga fakaako ke lata mo e tau fānau, mo e tau puhala fakaholo, ke he magaaho okioki aoga. Ko e tau talahauaga kua pehē kua malikiti ki luga e tau numela fānau ne kua fakaholo viko, ka e nākai moua e tau tohi fakaholo. Talahau mai e leoleo ko Ramona Jackson, ko e manako ha lautolu ke muitua e tau tagata ke he tau matafakatufono, mo e mailoga nākai maeke ke fakaholo, kaeke kua nākai fai tohi fakaholo. Nei a e ne fai fakaohooho ke he tau tama e mena ke o mai ke taute, mo e kitia ha lautolu a manatu, ke higoa ha lautolu a tau onoonoaga ke lata mo e ha mautolu a hikiaga ke taute taha hikiaga ke he pepa foou. Mo e fakalaulahi atu ka e, mo e taute ke tuga i a Niu Sila, ka kitia e tautolu, mo e tau scratches ha Niu Sila. Ti ke mukamuka a lautolu ka ni tohi ha ka mena ka ue hūhū hau ka hepe he tohi pepa mo e tali mo e hūhū, ko ati okotia hau a siviaga. E taha mena ne fakaohooho foki he tau tama ke o mai mo e moua ha lautolu a tau tohi fakaholo mo puipui a lautolu ka o age ke he puhala tū, puhala tū he tikipuni. Nākai ko e la e taute fakaholoaga, kua fai ti kua taute fakamua, ti fakahoko ai ke he malē vakalele, e taute tau lau pepa ia, tesi, tali hūhū, ti taute e puhala fakaholo, ti kua liu a mautolu ke lagaki hake. Ha ko e onoono, lahi e numela he tau tama ne nākai fai laisene, fai fakaholo viko ai, ti fai o fakahanoa. Ko e lali ni ke puipui ia lautolu e tau fānau. Mo e tutaki he matafakatufono noa. Ne tuku atu ai he faahi gahua ke maeke ke fai magaaho ke he faahi tapu ka hau, ke hoko atu e tau fānau ke moua ai e tau fakaakoaga fakalaulahi, mo e tau puipuiaga, kaeke ke fakaholo ai ke he tau puhala tū. Tuga nei ne fakailoa atu he fakailoaaga, ko e 10 ne fakaatā, ko e 10 ne tama po ke tagata ne manako ke moua e laisene, ka e onoono atu ai mogonei, ai kaupā mai he 10 ka e hafagi. Ke fakaohooho ke he tau tama ke o mai. Ti ko e ua e faahi tapu ha tautolu ne o ki ai. Tapu fakapā, ko e taha faoa, tau falu kau leoleo ka gahua he gahua aho he tapu ka hau, ti tapu ke ua, faoa kehe mai ka gahua he gahua aho. Ti onoono ki ai ka pehē taute ni he faoa he tapu ka hau, ha lautolu a faoa ne kua o mai ke taute e tau laisene, ha lautolu ia ne a ia, ka toka mo e taha faoa ke gahua mo au ke he faahi tapu i tua. Ti ua e faahi tapu, ka e maeke ke fakatoho atu foki ke he tau aho i mua ka fē ne aho ne hagahaga mitaki a lautolu e tau tama. Mo e tau peleoafi ha lautolu, ne fa uka ke hifo age, he fa fai peleoafi ke fakaaoga. Mo e fa o falu haia, ka e ai maopoopo e tau peleoafi ha lautolu ke he tau kaina. Ha ko e taha mena ia ka hifo age ke taute e kamatamata fakaholo, ka fakaaoga koe he motokā ne maopoopo, fai uolene mo e fai tukuhau. Fa kitia e tautolu ha tautolu tau mamatua, po ke fa iloa ha tautolu tau matakainaga ne fa fekau e tau fānau ke puhi hifo ke he shop, ko e fekau, po ke puhi taha fekau. Ka ko e taha mena ke onoono ki ai, ko e nākai maeke a koe ke fakaholo, nākai fai tohi fakaholo a koe, mo e nākai fai tagata kua fai tohi fakaholo ne nofo he faahi, ke molea e taha e tau. Ti ka fano a koe ke he peke, ai la fai tohi fakaholo a koe, ti ko koe ne fakaholo, mo e ti nākai fai tagata fai tohi fakaholo kua nofo he faahi haau. Mo e ti pihia ni ka hifo age ke taute e haau a kamatamata. Mo e ti ni ke hifo age mo e tagata ne kua fai laisene, ha ko e laulahi fa o age he falu magaaho, toki tokotaha ni ke siti e laisene, ka e ai fai tagata fakaholo ne kua moua e tohi fakaholo kua nofo he faahi. Fakatumau e tau hatakiaga he faahi gahua ke he tau tagata, ke mailoga e tau matafakatufono mo e lali ke muitua, ke lagomatai atu foki e faahi gahua. Kua mitaki e magahala nei ke gahua fakalataha mo e tau mamatua mo e tau fānau, ke maeke ke leveki atu kaeke ke fakaholo e tau peleoafi. Ko e fakaholoaga nei to fakahoko ke ua e faahi tapu, mo e amanaki ke vevehe ua e fufuta, ke maeke ke lagomatai atu ke he tau fakaakoaga nei. Fakakatoatoa ai e tau feua sipote he aoga tokoluga he tapu kua mole, kua fakamatapatu ai ke he gahua fakalataha mo e fakamalolō. Ne kua fai kupu fakamafana ai a ia e Pelesiteni he Ekalesia Niue, katoa mo e ulu aoga he magaaho ne oti ai e liogi hafagi, ke fakaohooho ai e tau fānau aoga ke fakamalolō, fakamakamaka mo e gahua fakalataha, ke tuga e matapatu ne kua fakavē ke lata mo e aho. Ne kamata e tau fakaholoaga he aho mo e tau fakaholoaga foleni fakamatakau. Ko e matakau ne kua tū fā, ko e matakau ha Kiato, tū tolu ai e matakau ha Pua, tū ua ai e matakau ha Lagakali, mo e kautū ai e matakau ha Moea. Ko e tau fānau ne kua kautū ke lata mo e tau vahega takitaha ke lata mo e tau feua sipote ke he tau nei. Ke lata mo e vahega 7, tau fānau fifine, Vanessa Vigamoto, tau fānau taane, fina atu ai ki a Jediah Tuitoga. Vahega 8, ko Leilani Kiua ke lata mo e tau fifine, mo Kifutoa Siataga ke lata ai mo e tau fānau taane. Tokoua e fānau fifine ne kua uka ai ke he vahega 8, ko Moshina Jackson mo Emu Magatogia, ke he tau fānau taane ko ia ko Uta Fatulolo. Vahega 10, fina atu ai ki a Haven Siosikefu mo e tau fānau fifine, ko e tama taane ko Andre Kaufisi. Ko e tau fānau fifine lalahi, kautū ai a Gemma Parker, mo e kautū ai a Kanavatoa Sipeni ke lata mo e tau fānau taane. Ko e fufuta fakahiku ke lata ai mo e tau fānau heptathlon, fina atu ai ki a Ashley Pihigia, mo e ke he decathlon, fina atu ai ki a William Pasisi. Ko e tau feua tā tika, ne kitia ai a lautolu vahega 7 ke 10, kautū ai a Uta Fatulolo. Ke lata mo e tau fānau taane lalahi, fina atu ai ki a Lui Moholei. Ke lata mo e tau feua olo fua niu he tau fānau fifine, fina atu ai ki a Emu Magatogia mai he fufuta tau vahega 7 ke 10, mo e ko Merina Kaufisi ne kautū mai he tau fānau fifine lalahi. Ke lata mo e tau ola katoatoa he tau matakau, ne kua tū fā e matakau ha Lagakali, tū tolu e matakau ha Kiato, tū ua e matakau ha Pua, mo e liu foki e matakau ha Moea kautū ke he tau feua sipote katoatoa he aho, fakalataha mo e tau foleni. Lahi e makaka he tau fānau ke he tau feua poitufi, ka e mua atu e fulufuluola mo e kehe e tau puhala foleni ha lautolu ke he tau nei, lalafi atu ki ai e tau lologo mo e tau koli. Amanaki e aoga tokoluga ke fakaoti ai e kuata ke ua ke he faahi tapu nei, mo e o atu ai e tau fānau ke okioki ai ke he ua e faahi tapu. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu feleveia foki ke he afiafi Aho Tuloto.